Kethezie khakeshü se di puo care nu lelie, mu ketshe se di puo keluo nu, puo thezielie, mu puo za tshelie. Jisu Khrista ukelakelieu za nu kenei se di, kehou kenieu nu Niepuu rüsuotuo keler pete kelushüyawe. Kehou kenieu nu tsiezü Niepuu die se di kezashüketuo, Dr. Rükovilie Sachü, Pastor, baja kese Eli Kevimhielie Dzüvichü. Kethodie kephrü Eli Neisa Mechie-o. Kechakechü Enoli Teisovinuo Sekhose. Kepesikecü tei, zhapu tsali Eno Ketholietuo Belho mu puo zeko. Tsie zhapu se bu shier ketherü di Kepenuopfü zhapu chüshütuo. Ketholeshü kephrü Eli Kepethapfü Neisa Mechie-o. Kechakechü Enoli Teisovinuo Sekhose. Kechakechüpfü bu mha kengukelieko la rei Niepuu thezie sünuya. Süsie kepesikecü tei uko kethupfü idi mhacha se bu ketherü di shier Kepenuopfü zhapu chülietuo. A tsiezü phrüshüketuo, Johan 15, 1 nunu 11. Johan 15, 1 nunu 11. Puo tsügei tsayieu, Jisu khubebo ketho. A khubebo ketho, mu a Puoe liecieu zo. A geinu kepar puotso kehoupuorei puo si vülieya kemo puo süu sawaya. Mu puotso kehoupuorei puo si vülieyakezhau, puo süu bu puo si vü kralieketuo la meza kemesa shüya. A nieko ki pukeshü dieu la nie mesa bate. Nieko a nu balie, siro a nieko nu balietuo. Puotsoe puo bou gei ba kemo sie puo si vülieya kemo tuoi, nieko rei a nu ba kemo sie nie si vülie kenjü. A khubebou zo, niekoe puotsoko zo. Kehoupuorei a nu ba, mu a puo nu bakezhamie u si vüphilieya. Kekreilamonyü a sa mo di nieko mhapuorei chülie kenjü zo. Kehoupuorei a nu ba kemo puotso tuoi kelhouwaya, sidi kitaya, siro mia süko rhe kengulie di kelhoupie mi nu thewaya. Nieko a nu ba, mu a dieko nie nu ba ro mha nie neiko chaliecie, siro süko chüpie nie tsütuo. Nieko si vüphikelie geinu a Puo zayie chülietuo, mu sügeinu nieko a siedzemia chülietuo. A Puoe a khrieyakezha tuoi a nieko khrieya, nieko a kekhrie nu baliecie. A Puoe a bu chünukeshüko a chülie di puo kekhrie nu bakelie tuoi, a nie bu chünukeshüko chüya ro nie rei a kekhrie nu balietuo. Mha hako pie nieko ki pukeshü, a keneiu bu nieko nu balieketuo la, mu nie keneiu bu tseilieketuo la. Tsüketso. Uko pete kenourheilie di a kecha chüshütuo. Tei pesotho gei keba kekhrie hieko Niepuu Jihova, puotei bavüdo puoma kere hau la n pezie we. No zha suru pie hieko tsü di hieko bu hieko mhatho kekreikecü chülie. Tsiedo vor di n rüsuolie, n theja kekra pie hieko vie chülie. Siro no thie teisozhau nu hieko rükhie rüguo, hieko kela ze latuo di hieko bu bavüdo hanu la ler n rüsuolie, kevi tei ngukelie la n pezie we. Niepuu, hieko tsopfü kekrei, hieko mengu kekrei, huomia n thezie shütuo, huomia n zapu chüshütuo, huomia u mezhie se n ki rükhrotuo di hieko tsopfü kekrei phre di hieko ciezü n phi nu ler ba. No hieko ze ba di hieko tsopfüko kepekhrie nunu chüpie hieko tsopfü chüpie hieko tsücie. Hieko n mengu ketho di n pfhü vor we, no japie hieko tsücie. Hieko bu nu Niepuu thie teiu nu lhou keba hieko la puotei kevi puo kecü hieko bu leshücie. Thepe theruo thesa kere se vor hieko tsoshü. Niepuu sizo shierei no hieko rüguo ze bakecü la n pezie we. Thechü luki haki themia kekra thenu suo mu kemezhiekecü ze kese. Niepuu hieko donu rei mia kekra thepie mesi mu thenu kesuo ze kese we. Niepuu no japie süko rei tsücie. Hieko thepe theruo thesa kere hauha ze kese motuo liro, Niepuu hieko rüpuo rüvüpfü di hieko n ze kepetse tuota rei si mo mu, no hieko khriekecü la, hieko bu hau teiu nu ze kesekecü la hieko ruovikecü, hieko bu n penuo lalie morokesuo, hieko bu n ze kerüchü lalie morokesuo. Hie kikru ze di n pfhülie morokesuo, no süko pie hieko rüchükeshü la, hieko bu nu Niepuu n thezie di lhoucie. Tsie teiu nu zo shierei kikecü puo hieko ki vortuo shi hieko si mo, süla hieko bu dojüpfü di nu, Niepuu mha kere kehoupuo vor rei n la thepfu thalieketuo la, no kethepfu ruopfü pie hieko tsücie. Hieko n nei mo n thesuo chü di tuotaya le Niepuu, derei no hieko kejo va lashü di, no hieko rükhie rüguoliecie. N kekhrie sükhu pie hieko yaliecie. Mha kere vor rei hieko bu thepfu thaliekevi kethepfu ruopfü pie hieko tsücie. Hieko bu hieko kepele theze tsai pfülie di, hieko bu nu Niepuu n la thepfu baliekevi no hieko khruoshücie. Niepuu thie hieko mia kekra rei hieko thuo hieko kevi kekuo pele, hieko thuo hieko mhasi pele, hieko thuo hieko kisükinyi pele di hieko n rükra mo tuotaya le, Niepuu no hieko kejo vashücie. Hieko kisükinyi, hieko mhasi, hieko kevi kekuo hieko kelalie lho. Derei hieko n gei thaliekecü shie, hieko thepfuliekecü shie, hieko mha kehoupuo nu rei thepfulie zotuo kecü no ciezü hieko rüchüshücie. No hieko khrie ngumezhie di, hieko mia kekra ze la ler di hieko bu n theja pie hieko vie chülieketuo la, hieko ze vorkeshü kemhie di, no ciezü japie ler u ba nu n rüsuo, n zapu chükeler peteko tsücie. Baza se sü keba vor rei no puo khruoshü puo tsü kethepfushülie. Japie kehou keseu rei tsücie, puo bu kehou hau se pie mhodzü nu theja nguliekeshü chülieketuo la no japie puo tsüshücie. Ketho kerhei die phrükeshü vor rei no khruoshücie. Niepuu siro n za nu ketse tsali chüshüketuoko zorei no chü kethepfushülie. Uko bu n zapu chüshü di, uko ketse tsaliko geinu hieko peteko bu theja ngu phrekeliemia chücie siro no, nuo kituo hie kepethau Niepuu no puo khruoshü di, puo bu Niepuu n zapu chüzhüyakezha kemhie puo kelhou la n pezie we. No ja phipie puo tsüshü di, puo bu nu Niepuu puo kevitho se di n lie chü zotha n kevor teinhie tsocie, no kesürho kesürheipie puo tsücie. Kijü nu se morokesuo Niepuu no, morokesuo peteko rei no puo la keviu siro, no puo khruohishülie. Siro, ciezü puo n zapu chü voketuo peteko, no puo me puotei rei kekha kereilie. Hieko la se morokesuo hieko bu, Niepuu kikecü puo rünyü morosuo shi no japie puo rei tsüshü siro hieko kerünyümia bu rei rünyü pie hieko vie chülie di, ciezü nu theja kesa pie hieko vie chü phrekelie chücie. Hieko Niepuu ciezü n za nu Niepuu no khapie kisükinyi pie hieko ketsü se di, hieko ketsa kemere rei se ler n za nu n zapu chüshü. Nuonuoko u nei se di n vie bu nu mha kengukeshü nu khakeshüko peteko mho gei ja shücie. Se n kedi lietho nu mha kevi chüliecie, khakeshü la nu u bu pie n za nu shükewa la, dzü tsopfü tsa mereketuo monyü, kemephruo kemevo rei pie kechu kelhuo chü sashücie. Ketuo puo kengulie zo shierei no, chü penyi pekralie di se n kedi lietho nu mha kezha chüliecie. Niepuu siro hieko, tsiezhü lietho kekreikecü chü voketuo, n zapu kekreikecü chü voketuo peteko, no japie hieko tsüshü, hieko lerkelie peteko bu hieko nu ketho se di n die rünyü pie hieko vie chülie. Hieko nu le, nu donu le vo chazou tuotaliekevi nu rei, no hieko nu tesü pie hieko bu, Niepuu n rüsuo di n theja pie hieko vie chü phrekeliemia chücie. Tsiezhü kehou therie nu thela ketso n bu ja sünu, kekhrie puo Jihova ki kekhrie ngukemezhie kekhro theja chasa we. Amen. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelou shüya we. Kechü zha ker pengou nhie, eno Kekuowezo nu di mu Khriezovinuo kemesa kiya chülie, u kehou za nu kenei se unie pesishüya we. Namsai nu missionary chükeba, eno Vizovolie khro mo repair ba mu kenei se puo pesishüya. Tsatsü me khrünu kehou kerieu ba thepfü di puotei ki phesaku mu phenu ba kemoko kehoutatuo, mu kehou kenieu ba se ki kimho zu. Kehou kerieu ba thepfü di puotei phesaku mu phenu ba kemoko, mu kehou kenieu ba se ki kimho zu kebako kehoutaketuo se pesishüya. Tithe mu donation la kepesikeshü, tithe mu donation khashü, Niepuu zapu chüshüyakezha pete pezie, siro nie bu nie receiptko rei meho di chüliecie di chashüya, vorkezhü Niepuu zha donu thie mu tsiedo khakeshüko keyie shüketuo se pesishüya we. Zha zhü kechü zha mepfü die kecha kehou teiu nu rei kechükenyümia la chaketuo pesishüya, n zhü rei mia kro puo vorlie mu theza rei thupie keyie shü di kecha tei balie, mu ciu va rei vorliekevimiako pete bu puoteiu le ba, siro vorlie reta rei theza thu keyie shüliekevi se pesishüya we. Vorkezhü Niepuu zha nhie, kehou kerieu nu enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor mu kehou kenieu nu eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, Niepuu die se zapu chüshütuo. Nie kecha teiki zapuko la cha ba mu sorho ba di, vor Niepuu zapu chücie di pete kieshüya we, nieko pezie. Nie mese nu shierei Kepenuopfü zapu chükeshü pete pezie. Tsie zapu tsali puo eno Ketholietuo Belho mu puo zeko ki rünyülie. Süsie tsiezhü Niepuu die se vor di uko ze kezashüketuo Doctor Rükuovilie Sachü, Pastor, zapu hanie bu ketherü di puotei se lalietuo. Zapu tsali kezivi tsüko la, Kepenuopfü pezie, Kepenuopfü bu japie, nieko pete tsü thienyü ciu siro, kerünyümiako rei pete tsüshü thienyü. Khinhie uko kethupfü kepesishü, voketa duba ko nu rei kepesishü vorzhie, tsiedo rei kepesishü, uko duba sie zha sorou nhie, kecha kehou teiu nu, uko puorhi kekrei kekrei di, u kecha chü vorzhie mu, n zhü kechükenyümiako, kecha kekhruo senyü kebamiako la kecha chülie themiako vor di, Kepenuopfü zapu chü phikeshü la Kepenuopfü thezie ba, siro vorketuo nu shierei uko ba pengou ki, sükemhie di, keze di, Kepenuopfü ki, kekhruo chakecü teipuo la batuo. Süla kepesikeshü kemhie di hau rei rükra ba vorlie, kevimiako vorlie, vorlie kerümiako, theza thu keyie shülie rüvi mu, theza thu keyiekeshü ki, theza thupie mia puo dzie nu, u zanuomia u siezedzürie huo dzie nu shükewa zo mo di, uthuo zo di, u kikru nu, suomia kecha senyü, suomia la cha senyü ba shikecü, thezau thulie di, uthuo zo di, pie vor di, theza lieliecie kecü, se di kepesi lashü. Tsiezhü uko keze di, kezalie kenu liro, Mark, thuthe 8 khusokhu 1 nunu 10, Jisu mia 4000 vachükecü. Mark thuthe 8 khusokhu 1 nunu 10, puo lha, ketholeshü uko tsiedo kinu se par di se bakecü kesau nu, puo lha 60 nu ngulietuo. A pete phrüpie uko keza balie lho. Uko kinu voliekecü teiki puotei ngukelie ki phrü pede se rüvi. Thedze hau mehoshü liro, thedze mia kekra la thedze kesa se zo molie vi. Uko ciemelie thedze hako siya. Ketholeshü hau meho mu a dodzü chü bakecü teiki, Delhi nu ketuo ki, mhatho puo rükra ba. Punjabimiako, uko baba di puotei puo nu, puotei kro puo nu, uko kecü kekrie keselie di, vo di chatie chüko nu balie di, uko baza khubie kemerie chüshü, uko tsaliko, uko pete, uko tsaliko kikemhie shikecü si ba, a cie nko tsaliu chü ba lhote. Derei Punjabimiako tsali chü, khubie, cha kechü chüshü di, uko kecü kekrie kese pie ba di, themia kehoupuorei vo di tsülie vikecü. Khrükecümiako tuo, rickshaw walako tuo, mu hakemhie di kehoupuorei vo di kecü kekrie hako tsülie vikecü uko kese shüshüya. A rei va kenie vo tsüwate, kimhie shikecü methashütuo di vo tsüwate. Mu uko kecü cha rei vi phi, uko rüti rie pevi seshüya, uko suji cha pevi seshüya, mitha kemuko chü pevi seshüya, nhasiko khashüya, nhasi dzüko vi sekecü, puo quality vi sekecü, uko khashü di, themia kehoupuorei, cha nu tsünyükecümia, krienyükecümia, tuo kho ze di phi, uko dzie nu dzü hie puo pielie di krielie vikecü, morei kecü kekrie pie pie tsülie vikecü, uko haikecü, mha kevi chüpie themia tsükecü, puotei puotei nu haikecü chüshüya. Uko hako chü bakecü teiki nhicumia rei uko nei phiya, sikecü la nhicumia ze tuo liro uko thuo gariko rei khalie di, kecü kekrie, kevithoko, nhasi kevi seko rei sidi khapie zakeshü chüya. Uko Jisu puo mia nie die va chüshükecü, puo mhatho chü, zhapu chü rühou tuokecü teiki mia nie die va chüshükecü, hau nu mehoshü liro puo, themia hako merü tuotakecü la, puo uko va chüshükecü uko thedze nu phrüker liro ngulietuo. Mu Jisu themia va chüshükecü hakemhiekecü, ketholeshü kewe nu Ukepenuopfü Elija va chüshükecü, pera kropuo bu Elija va chüshükecü, uko sü thedze rei ngulietuo. Mu Kediko kerieu, kere 17 puo nunu 6, haki phrüshü tse metha. Elija puo Ukepenuopfü puo rüchüshü puo cha thashü di, puo bu puotei kro puo vo di kecüki nu bakecü teiki, Ukepenuopfü rüchü nunu dzü khashü di puo bu kriekecü, perako bu kecü kekrie se vor di puo bu tsükecü, uko thedze hau ngulie vi. Mu Ukepenuopfü Elija bu tuo rürei ta nu di pukeshü kekreilamonyü hateiki Ahab mu Jezebel. Mu Ahab mhodzü kedi chükevorko mu Ahab puo kelhou teiki, puo mhodzü puo krünuoko kedi chükevor zie suokecü, süzie se, uko Ukepenuopfü neikemo chükecü, Ukepenuopfü mesükecü, mesü di lhoukecü thapuo nu par. Mu uko Baal rüsuo. Mu Baal we puo se agriculture, liecie, lierhie chükecü nu, puo cie kevi khashüyakecü, morei rüsuo chüpie puo tsü liro, uko mha kekra chü pevilieyakecü, uko kijü viyakecü, tei puo teiki rüshüyakecü, uko hau pele di, uko Baal rüsuoya. Mu hakemhie di Ahab rei puo kedi chükecü teiki puo hakemhiekecü cha nu vota. Mu puo mhatho kesuo hako la Ukepenuopfü puo nei mo di, ciu lio süro nieko Baal se khashüyakecü, puo se nieko Kepenuopfü di puo pele di lhou, puo pele di rüsuo chüpie puo tsü liro, nieko mha kevi ngulietuokecü leya liro, a süsie tei bu rü motatuo di puo, puo kituo Elija ki pushü di, Elija die puo nunu tei bu rü mota. Mu hateiki Ukepenuopfü Elija chü keviewakecü, puo bu puo mhodzü nunu, Ahab mhodzü nunu, Jezebel unie mhodzü nunu rüshütakecü, Ukepenuopfü puo ze vo di kecüki nu khapie ba. Mu hateiki Ukepenuopfü puothuo puo va chü ba. Mu Elija tuo pakecü puo mha pete nu, Ukepenuopfü pelekecü, Ukepenuopfü merükecü. Kekreilamonyü puo kese pfü di tuo vokelie thechü mo. Puo kecü kekrie tu pfü di puo siepie voliekevi thechü nu mo. Mu puo puo dojü chüliekevi tei rei balho mecie. Kekreilamonyü themia hakoe Ukepenuopfü dieliemiako pese ngumvü bakecü tei puo nu. Mu haikecü tei puo nu, tei bu rü motatuo di, haikecü puo chüshü, mu haikecü tei nu Ukepenuopfü rükrie se di, puo bu puo kevie kewa chü mecie. Sikecü la puo dojü chükecü, puo nu va kese bakecü, puo hako chüketuo puotei jü mecie. Mu hakemhie di puo vo di, kecüki nu rüshü bakecü teiki, puotei tuoki puo bu kecü kekrie ngulielie vor. Siba di puotei puo sie rüchüko sota. Siba ru Ukepenuopfü die puo ki la vor di puo bu tuo se Zarephath nu volie nu di pushü, samimiapfü puo mu puo nuou unie ba. Mu puo hako ze keselietuo di Ukepenuopfü puo ketsekeshü ki puo vokecü teiki unie ze keselie. Samipfü puo si rie tuo di puo ngulie, mu puo puo ki dzü chashü, mu puo ki niekhrüda chashü, sitse hapfü puo ki pukecü, puo baluokecüko yo, kekreilamonyü thechüu nu tei rü mota mu pekrie batakecü, puo baluokecüko yo ro, unie, unuo yo unie süzhü, cha tsülie di, cidi khie siataketuo thanu ba zotakecü se di puo ze kezashü. Derei, thenuo hapfü puo kebako yo rei se di, Ukepenuopfü ketuou ze di unie chapie chüpie keza tsülie mu süsie uko thedzeko phrükrie liro, Ukepenuopfü ja phipie, thenuo süpfü mhabuko puo kinyi mho gei chüshü di, puo bu kecü kekrei tsopfhü mo di, vokelie, uko süko ngulie vi. Mu hakemhie di Ukepenuopfü Ketholeshü Keweu nu rei puo themiako va chükecü, puo themiako bu khieta mokecü, puo puo nuonuoko puo siemedzi puo die ze nu tuoyakezhako, thekero rei tuoyakecü, rügu se tuoyakecü, uko Ketholeshü Keweu nu tsu ngulie. Mu cie uko kepu bakecü Mark 8, hanu mehoshü liro Jisu puo mia 4000 va chükecü uko puo dze hau ngulie. Jisu puo uko va chükecü mhodzüko mehoshü liro puo Ukepenuopfü zhapu chü tuokecü, puo mia chü kesuorho mha kevi chü di rühou tuokecü. Mu puo themiako petha di rühou tuo. Mu Ketholeshü nu thu se tuokecü zha se, uko zha se puo siepie tuota si. Mu mia kro puo thechü petse se zhü nunu rei vor si. Mu zha se tuo rühou di uko puo kepetha dieko rünyü. Uko puo mhatho kevi chükeshü, u ngo mhatho chükeshüko meho di rühou tuokecü, zha se sü tuo petse phi vota mecie. Thechü townko kecü kekrei ngulie kevi thechüko ze di kepetse phi votakecü sü chü mecie. Mu haikecü teipuo nu puo kecü kekrei kese pie themia hako tsütuo kecü, puo uko ngushü di puo nou mezhietakecü, kecü kekrei kese pie hako tsütuo di pukeshü teiki puo siedzeko uko themia ketsa tie nu lekeshü, kikemhie di ngulieta, kikemhie di vo di kecü kekrei khrü se vorlieta, dukan u kepenuo ra puorei tuo mote, morei town ze kepetse phi tuote, kikemhie di zha se chatuo chü, zha se hai di rühou tuokecü, kikemhie di tsienu vo di kecü kekrei se vor di themia hako va chülieta kecü, puo siedzeko puo ketsokecü ngulie. Derei Ukepenuopfü puo, puothuo puo kevi, puo kekuo, puo kezha nunu, puo sü chülie vikecü, puo gei bakecü, si bakecü la, mu puo themia hako, puo siepie tuokecüko ngushü di puo nou mezhietakecü, uko chü se chü zo di, uko Ukepenuopfü dze sishünyükecü, uko puo kepetha dieko sishünyükecü, puo mhathoko ngupie uko ngokecü, puo uko ngushü di, puo uko ngupie puo nou mezhietakecü ngulie. Ukepenuopfü themia ze keperokecü, themia ze di lhoukecü, puo themia ngushü di puo nou mezhieta. Thie Ukepenuopfü uko mehoyakecü, uko ze keperoyakecü, puo sünu thie chüzie nunu uko ze kepekro ba mo, puo ruopfü nunu uko ze kepekro ba, puo uko keleu nu, puo uko si ba. Puo uko kikemhie ba ye shikecü uko attitude. Kepelemia ha u attitude hau nunu Ukepenuopfü Christian mia chüyakecü. U mhatho mhachü nunu rei mokecü. Derei u attitude nu, u kele sü nu, rünuo bakecü, Ukepenuopfü die ze nu bakecü. Kemiako mokecü, mu hako pete u mhatho mhachü nunu parya mo, derei u attitude nunu paryakecü. Mu Ukepenuopfü sü meho, Jisu sü ngushü di puo puo nou mezhietakecü. Themiako uko Ukepenuopfü pfü uko nou mezhie tuokecü, Ukepenuopfü dze sishünyü tuokecü, uko ngushü di puo nou mezhietakecü, puo kecü kekrei khapie uko tsüshü mo liro, uko pesie vokecü teiu nu, mia kro puo phisie rei talie vi mu kecü, Jisu uko ki pu. Mu Jisu hathede puo themiako tsopfhülekecü. Puo siepie tuokecüko hathede puo uko la mhalekecü. Uko merü khe di tuo pa tse metha. Uko mia kro puo petse se di vortakecü la, uko khe di uko phisie rei talie vi mu kecü. Jisu süketso puo themiako zazhü lekecü, themiako ngumezhiekecü, uko tsie thedze kepu keba hau nu ngulie. Puo siedzeko uko dzie nu keba uko niekhrüda thenie, mu khuo puo chu kecü, khuo kecü keduo puo tuo si. Mu hau mhodzü tuoki uko Mark thuthe 6, khusokhu 30 nunu 44 haki mehoshü liro, Jisu puo themia kekra va chüshükecü. Puo niekhrüda pengou mu khuo kenie se di themia va chüshükecü, thu se tuokecü, uko sü ngulie vi. Mu uko hako rei ngushü, hako rei sishü di, uko puo niekhrüda ketso siekecü teiki, uko latsa, uko mekesori chü mu latsa, uko nu thepfu rei mecie. Süla Jisu pukeshü kemhie di uko kecü kekrei ketuoko yo se puo ki vor. Mu Jisu süko se di Ukepenuopfü thezieshü. Puo kethezie khapie Ukepenuopfü tsüshü di se themiako bu keza tsü ru. Uko, uko chü pevilie kechü mho nu rei, uko kekrü rei ngu phi lakelie, ngulie. Thedze hau nu mehoshü liro Jisu Ukepenuopfü nuou. Jisu Ukepenuopfü zo, puo sietse nu tuokecü, mu puo thie rei bakecü, mu puo sodu rei ba zotuo ketuo Kepenuopfü. Puo kekuo, puo kezha, mhapuorei se di puo medzülie kenjükecü, puo thie uko Kepenuopfü chü bakecü, uko puo kekuo, puo kezha hau ngulie vi. Puo mha kehoupuorei chülie vikecü, ungo kehou, mhatho kehoupuorei chülie vikecü, themia mhodzü ki chülie lhonhiekecü, themia mhodzü ki aitsuwa se kituo mu. Se mhapuorei chülie suo molie. Themia tsü kelhou, thenu tsü kelhou, se mhapuorei chülie suolie. Iketuo puo shierei, Jisu Khrista pfhü vorlie liro, puo mhodzü nu vorlie liro, puo se di mha kezha chüshüyakecü, puo se di ungo chüshüyakecü, uko sü ngulie vi. Thedze puo rükra ba, thedze puo, Nicky Cruz dze, uko mia kekra shi ba mecie. Nicky Cruz dze, u nhicu ki nu shituoyakecü dze puo. Mu vor menuotuo puo novel puo, thedzeu shi da la sü kediu puo a mhodzü ki la vorkecü, si la sü nyü setakecü la vo puo novel puo, puo leshüdau khrülie di phrüla. Mu sü phrüla bakecü teiki mha, cie uko kepu bakecü kemhie. Ukepenuopfü themia haikecü, morei mha haikecü, kikemhie di se kedipuo chütuo mu. Uko phichümia die puo, cha tsüshü mo, rie tsüshü mokecü, se pedokecü, mhapuorei chülie suokecü, haikecü Ukepenuopfü se di ungo chükelie. Mu Nicky Cruz puo kelhou mehoshü tse metha, puo puo nhicu nu, puo krü ketuo di puo se share mokecü. Puo puo kelhou se di hurü chütakecü. Puo thiedzü vo di uko kekramia kijü nu, mafia, uko ciedo rei movie ha kemhiekecü nunu chükecü tuo phi. Mu puo gang haikecü puo nu tuo, mia dukhrikecü nu kekhotho puo chü. Puo pastormia puo diepu bakecü sishü di puo nei mo di puo sü pewatuo di puo mesi puo kuta rei se di vo di sü kehou nu bakecü tei puo nu Ukepenuopfü Ruopfüu kuothor vor di puo nyüshükecü. Puo thalie kenjüta di puo thuo puo mesi puo rünie süko chüpie, mia pisa khru vorkecü sü nu khashüwakecü. Haidi puo kelhou rüdi par di puo Ukepenuopfü zhapu chükecü. Puo kekuothomia puo chükecü. Ukepenuopfü themia kelhou nu, puo puo mhatho chükecü nu, uko se mhapuorei chülie suokecü, pelelie kenjükecü. Morei uko Paul dze rei mehoshü tse metha, Paul rei sükemhiekecü kelhou puo nu. Puo Ukepenuopfü dielieu keza vorkecü teiki, puo Jisu Khrista zhapu chü parkecü teiki, themiako puo die rünyükecü mu nu puo preitakecü. Themia hau kethedo tuo mecie. Themia hau puo kebie puo chüpie ba di Christianmiako telieketuo la thedo hurei chütuo meciekecü puo le pesuokecü. Kekreilamonyü puo kelhou we se di Ukepenuopfü mhodzü nu mhapuorei chülie suokecü kelhou puo lhoutuokecü la uko Ketholeshü nu Paul dze rei sükemhiekecü ngulie. Derei Ukepenuopfü puo mhatho chükecü, puo uko themia kekuo, themia mhasi, themia kele nunu chüya mokecü, puo puo mharhü puo nyikecü, uko sikecü ngulie vi. Puotei kro puo nu uko uthuo kelhou rei mehoshü, uthuo tha rei mehoshü, a sü kedipuo chülie nyi. Se mhapuorei chülie suoe, a kedipuo nu Kepenuopfü zhapu chülieta. A kelhou sü haikecü zo, a mhasi mhale puo tuo mo, a kishükinyi puo tuo mo, a pehü peyu puo tuo mo. Uthuo pfhü pejütuokecü, a kedipuo chülietuo mu, mhapuorei chülieketuo thanu moliekecü, uthuo pfhü pejütuokecü tei rei nyilie vi. Ketho tuo zo, uthuo u kevi kekuo nunu mhapuorei chülie kenjü zo. U kevi kekuo mhasi mhale se di Ukepenuopfü mhodzü nu mhapuorei chülie kenjükecü ketho zo. Kekreitsa meho lashü liro, themia kro puo, a sü mha kehoupuorei chülie vi, a mhasi mhale rei ba, a kishükinyi rei ba, a kekuo rei ba, a pehü peyu rei ba, mia a die zetuo, a mha kehoupuorei chülie vi kecü themia kro puo shikecü themia kro puorei nyituo. Kijü nu mehoshü liro sükoe mha pete chülie vi zo. Sükoe mhapuorei chüliekelho ba lho mecie zo, mha pete chülie vi zotuo. Ukepenuopfü mhodzü nu sü se di mhapuorei chülie suokecü. Ukepenuopfü kekhro khashü mo liro, Ukepenuopfü kekuo khashü mo liro, sü se di mhapuorei chülie suokecü. Ahab puo teiu nu Ukepenuopfü, uko Baal rüsuo di, uko Baal se mha puo di, mha puo se pezha thor di, sü se uko kepenuopfü di, uko terhuomerhei hako rheilie di puo rüsuokecü, Ukepenuopfü puo nei mota. Mu uko kedimia puo thanu mehoshü liro, kedimia puoe puo kekuo nyi thor zokecü, uko kedimia puo dze shitsi shi zo morei, thie haki uko teipuo ki kekuomia puo kelhou mehoshü zo shierei, mha kidepuo chüwalie vi shikecü, uko sü si. Mu haikecü teipuo nu Ukepenuopfü, di No hai ketso hai liro, No a pesü pemetho liro, Baal se mha kevi se vor shütuo liro, puo puo dzie va puo nunu, puo kituo Elija chüpie uko therüwakecü, puo keriwakecü. Kekreilamonyü Ukepenuopfü Elija chüwakecü, puo bu puo keriwakecü sü tsemetha, puo themiako ze di kepecie batakecü. Israelmiako rei haikecü kelhou puo nu, uko rei Baal rüsuo di hai batakecü la, puo Elija chüwa mu puo chau tsemetha, puo themiako ze di kepecie batakecü. Mu hateiki puo siedzekesimiako geinu themia ze di kepekro bayakecü. Puo dielieko se vor di hako bu puo dielie chüyakecü. Ukepenuopfü dze, Ukepenuopfü mhathoko themia hako geinu se voryakecü. Hako chülieta liro puo themiako ze di kepecie batayakecü. Mu sikecü tei nu, Ukepenuopfü va puo, puo kituo chüwa mu, uko mha puorei chülie suotakecü. Tei rüsü motakecü. Teicie se, Ukepenuopfü tei bu rüsü motakecü. Mha pete sotakecü. Kecü kekrei ngulie kenjü votakecü. Ukepenuopfü themia puo kevi kekuo ba se zorei, a geinu chülie vi, a mhasi mhale ba, a kishükinyi ba, a kekuo ba, a mha pete chülie vi di kuo kerüzha balie vi, u pele se balie vi, derei Ukepenuopfü va puo rürei keshü rei uko thalie kenjükecü. Ukepenuopfü va puo rürei keshü rei uko teizie zha rei uko la chathorkecü, teiso zha rei hielie lhokecü, Ukepenuopfü kekhro kekuo nunu mo liro, themia puo kekuo ba mokecü. Uko ba hurei tsie COVID-19 tei hau nu, hau ngu pevi sekuo bakecü, uko süko rei ngu ba. Ukepenuopfü uko kelhou nu ba motuo liro, uko ki tei si. Elija puo Ukepenuopfü puo se, puo bu rüsütuokecü teiki, Ukepenuopfü puo va chütuokecü puo ze thenu samimiapfü puo kinu vo. Hapfü kinu vokecü, puo kecüca chashü ru, uko nhü kepukeshü kemhie di, a nuoyo hienie, kebako yo cha tsülie di, cidi khesieta zo zo te di, shikecü tha puo nu bae, mu kedipuo se n ze hieta, kedipuo khapie n tsütakecü tha puo nu, puo Elija ze kese. Derei, Ukepenuopfü, mhatho hau nu, puo kekuo, puo bu kekuo, puo kezha, puo mhasi se di pekieshükecü, u ngo mhatho chüshükecü. Puo kituo va chükeshü geinu, unie tier bu sota mokecü, unie thu bu sota mokecü, dzüta mokecü, unie pekrie teiu nu, Ukepenuopfü kekhro ngulie di, voliekecü, uko ngulie. Ukepenuopfü nyü keshü shie, Ukepenuopfü ja keshü shie, Ukepenuopfü uko ngumezhie keshü, uko süzo rei vikecü, Ukepenuopfü puo kekuo, puo kezha, sü thede, zha kuo di thie, uko Kepenuopfü chü bakecü, uko rükra kesa shükhe. N zü uko nhü kepukeshü kemhie, kecha kehou teiu nu kechü kenyü chü di, Ukepenuopfü pfü, Ukepenuopfü mengu kekhro, kecha kekuo, kekhro mengu kebako ze di uko kerüsuo nu kepekro. Jisu n pa kechümia puo, chü kesorhoshü kecümia puo dze kerüchü. N pa kechüu Jisu ki vor di, no a chü kemesa shülie vi kecü a si tuo zo di Jisu pfü vor. Jisu, a rei a medo zo di puo dzie hapie themia sü chü kesorhoshü kecü. Ukepenuopfü thie puo nuonuoko bu tsopfü khie terhü merütuo kecü puo medo mo. Puo nuonuoko bu kemezhie tuo kecü puo medo mo. Ukepenuopfü puo nuonuoko rüguoya, puo uko ngu ba, puo uko meho ba. Uko puotei kekra nu, tsiedo uko kerüsuo nu kepukelie kemhie, kijü nu vieu se teigei vie Ukepenuopfü theja ze kemedzüwa di, Ukepenuopfü theja sü, Ukepenuopfü kekhro sü, Ukepenuopfü kinu vorkecü sü, le tsolie motayakecü, ngu tsolie motaya mokecü, rükralie motayakecü, uko themia u thachü haikecü nyi. Derei Ukepenuopfü u khruohikeshü shie, Ukepenuopfü ngumezhiekeshü shie, uko Ukepenuopfü kedi, Ukepenuopfü kinyi, Ukepenuopfü theja süko si kekrei di, u kelhou nu Ukepenuopfü theja ngukelie süko la u neilie vi, mu u nou mvü di lhoulie vi. Ukepenuopfü puothuo, puo chüliekeviu nunu, puo kekuou nunu, puo uko ngumezhie shüte. Puo nuo Jisu Khrista khapie uko phusu chüshüte. Puo thie uko tha kikemhie kecü puo nu ba shikecü, morei kikemhie di lhouya shikecü sü nunu mo di, puo nuo Jisu Khrista geinu japie uko tsüshükecü. Puo nuo Jisu Khrista geinu uko kecha rünyüyakecü. Puo nuo Jisu Khrista geinu uko mehoyakecü. Thie uko tha suo sekecü puo nu balie vi, u dzüzi sekecü nu balie vi, u mia keso chükecü tha nu balie vi, ki tishikecü tha nu balie vi. U kikru, u kekhriemia rüli lepie, u nou tsopfü, u nou kemezhie se, u mia keso chükecü tei nu balie vi. Derei Ukepenuopfü ki vorkelie shie, Ukepenuopfü ki u mezhie melou keshü shie, puo ki keshü shie, puo uko ngushü di, puo themia puo zie pie tuokecüko ngushü di puo nou mezhie keta tuoi, puo kehou chü rei uko ngupie puo nou mezhie, puo uko khrie ba zo, puo uko kecha kelashü zotuo. Uko ciezü ler di kepekro, kerüsuo nu kepekro keba. Morei online nu uko kerüsuo nu kepekro keba. Uko themiako, uko nou tsopfü, uko kemezhie tuo me. Uko chiedze lepie, morei uko tha lepie, uko kiu tishikecü tha nu tuo me. Ukepenuopfü ki kecha chü khe, Ukepenuopfü pfhülie khe. Ukepenuopfü uko nou si ba, uko nou meho ba, puo uko nou meho di, sünunu puo uko kecha kelashütuo. Puo uko nou nu uko meho di, puo uko ngupie puo nou mezhiekelie, puo theja, puo kekhro khashütuo. Ukepenuopfü bu uko pete kecha rünyüshü thienyü, Ukepenuopfü bu uko pete pfhe, uko kenei, uko kekra si di, japie uko tsüphre thienyü. Nieko pete pezie. Pastor, n pezie we, Kepenuopfü ketho kerhei die se vor di, puo kehouko chü perhei lashü, puo kehouko chü kethepfu lakeshü la, n pezie. Tsükinu pete theja ngukelie merüya. Uko kehou chie puo thela nu kerliete. Niepuu zhapu la, nie za khashü di sier hagi Kepenuopfü zhapu chükeshü pete pezie, siro ler nie ba nu ba di, kere di, Kepenuopfü zhapu chükeshü pete pezie we. Uko thekha nu pete keze mechü kecha chülietuo. Niepuu die, kiu nu u rüchüshü shikecü se di Niepuu thezielie. Kiu nu Niepuu u khriekeshü, u khruohikeshü, u khrokeshü, kecha nyü shikecü huo ba ro se di, Niepuu ki rükhruolie, sidi pastor bu thela kecha chü di, pete keze amen chü kemethalietuo. Kekhrie n chükepfü kemesa Niepuu, n pezie n tsheya, n zapu zapu zayie thetshe thehou pfükelie chülie. No thie hieko ze la lerei hieko bu n kemesa chü nu keze di puorhi kekreikecü nunu n rüsuokelie la kethezie pie n tsüya. Niepuu, no japie hieko tsükeshü, hieko bu n theja hako se di, n theja hako se di Niepuu, kere di n yiekechü nu sü kehie sashülie kecü Niepuu no kekuo theja pie hieko miapuo tsüshücie Niepuu. Niepuu, sier hagi n zhapu chükeshü pete hako kelhou la kethezie pie n tsüya. Ler di ba nu ba di Niepuu kere di n zhapu chü, zhapumiako chü kethepfu n lie nu kerekeshü la Niepuu n pezie we Niepuu. Niepuu, hieko ciezü hieko mha chülie di hadi ketse se di hieko kidi kinu vota di Niepuu no hieko Kekhrie kemesa Niepuu, n ketho kerhei dieko la n pezie we. No n nuonuoko khrie ngumezhiekecü la n pezie we. A Niepuu, hieko puotei kekra nu, tie die nunu hieko khapie n tsütuotaya. Mhatho mhachü nuko nunu hieko khapie n tsütuokecü rübei zotaya. Thenou nunu hieko se di n tsülie mokecü, no mehoyakecü thechü sü nunu, thenou süsü se di n rüsuolie motayakecü la, a Niepuu, hieko puotei kecha nu, puotei kekra nu, hieko kechako rei, n ki hieko mezhie melokeshü, n ki kekhro menguyakezha teiko nu shierei, hieko bu Niepuu, rüri vor hieko meholie kemo tei rei chütaya mo kisi, no süko la rei hieko kejo vashücie. A Niepuu, no hieko bu tie die nu mhatho mhachü nunu mo di, thenou nunu hieko attitude ha se di n tsükecü, hieko chü kerünuo pie n tsükecü no medo. A Niepuu, no Nineve die va chükeshüko, thenou rünuo di n pfhütuokecü, uko ngushü di no nou chüti takecü, uko ngumezhie keta tuoi, thie n nuonuoko meho la di, hieko ngumezhieshücie. Hieko n kekhruohi se mo liro, hieko thalie kenjü. Hieko n bu kekuo nunu mo liro, hieko lhoulie kenjü. Hieko kelhou hako khapie n dzie nu tsü. N bu Niepuu hieko khruohishünu, hieko kethezie rüsuo se di n tsüya. Nuonuoko haidi kekho ketseta zo shierei, n kekhrie ngukemezhieu bu miapuo puo kecü rükhe rüguo ze tuoliecie di, kelakelie Jisu Khrista za nu, Puo Jihova n ki hieko mezhie meloya we. Amen.